¿Sabías que las personas afectadas por el conflicto armado reciben acompañamiento especializado y completo en servicios de enfermería, medicina general, psicología y trabajo social en tu IPS primaria? Estas atenciones buscan abordar tanto las afectaciones físicas como psicológicas causadas por la violencia del conflicto. Recuerda, la EPS indígena Anas Wayuu te invita a aprovechar estos servicios de atención en salud para recibir el apoyo necesario. Tü aleeyajawaa COVID-19 münaka, ayatsü wa'aka. Soto jaa'in ju'lojoo jajapü waneepia otta müsia achiaanüshii jia, jürütkaale jia, ayuuire jia, joole jüpüla wanülüü, jürütkaa otta ipuonnuule jia, jaa'inmajiraapa, jümakuunajiraapa tü jümaajatkat türa COVID-19 münaka otta müsia tü süpüla influenza münaka jümüin wane'ewai jukua otta müsia ji'rülu'u na wayuu eekai shunulin jüka'ayataain noulia, ke'icheerüjaa jia o ke'icheerüjaainjachi wayuu eekai shunulin. Eena jia, jiakanairua wane'ewai jukua, tü EPSI-kat Anas Wayuu, jeenajirüin jia süpüla sotüinjatüin jaa'in waneepia tü mojushiikat jümüin, motsole jaa'in, shunuire jia waneepia, pejeewale jümüin otta müsia aire jaa'in to'u, juushuule, ju'unamaata, jürütkaamaata julu'umüin tü e'reje'erüle pejekat jünain wane'ewai jukua.